أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий. Тахан, иншааллаху рахман, АллахӀан пурбанца, Муаллиму Сани тӀера иссалгӀа йола урок йийр вай. ХӀара юкъара урока лам элп Ӏамош, иншааллах. ХӀара лам ду, скобкаш чохь л ду, цо хьалуш йолу звук лам л йолун дела. Даш хьалхахь, даш юккъехь, даш чаккхехь лам элп иштта дуьллуш ду. Даш хьалхахь лам элп иштта дуьллу: لَ олий доьшу фатхьанца. Даш юккъехь иштта дуьллу, дехьа, сехьа хӀуттуш: لِ. Даш чаккхехь иштта дуьллу: لُ. لَ، لِ، لُ. Даш хьалхахь, даш юккъехь, даш чаккхехь. ХӀинца дешнаш доьшу вай, иншааллах. ХӀара أل ду. أل. بل. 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 لَم. لَم. لُم. لُم. لن. لن. كل. كل. Вежарий, хьаьркашна тӀе тидам бахийталаш. نزل. نزل. لزم. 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 كمل. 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 أنزل. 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 ألزم. ألزم. Гуш дуй вайн, вежарий? أكمل. أكمل. أكلَتْ. أكلَتْ. أكلنا. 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 أكلتَ. أكلتَ. أكلتِ. أكلتِ. أكلتُ. أكلتُ. أكلتم. أكلتم. بلبل. بلبل. يلملم. يلملم. تزلزل. تزلزل. يتزلزل. Гуш дуй? يتزلزل. متزلزل. متزلزل. ХӀара тӀаьххьара дош дара. لَ، لِ، لُ، أل، بل، لَم، لُم، لن، كل، نزل، لزم، كمل، أنزل، ألزم، أكمل، أكلَتْ، أكلنا، أكلتَ، أكلتِ، أكلتُ، أكلتم، بلبل، يلملم، تزلزل، يتزلزل، متزلزل. Вежарий, йижарий, дика Ӏамаделаш хӀорш. Дика Ӏамадахь, аша дуккха а ешахь, дика сиха Къуръан деша Ӏемар ду шуна, иншааллах.